ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓑꓱꓹ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓦ ꓖꓰ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓒꓴꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓡ ꓜꓱꓽ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓓꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓓꓲ ꓓꓲ ꓜꓴꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓗꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓚꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓟ ꓦ ꓣꓱꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓗꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓚꓰˍ ꓟ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓖꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓮ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓩꓲ-ꓢ-ꓐꓴ ꓮꓲ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓘꓰ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓙ ꓟ ꓚꓱꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓑꓱꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓠꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓢꓴ ꓠ ꓡꓳ ꓖꓰ ꓓꓵꓽ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿